Bonghjornu è benvinuti in a terza stonda nustrali. Un invitatu oghji, un invitatu culturale. Allora, ci parla di... C'est mal parti, hein ? Mais il manque... Ouais, il manque quelqu'un là. Et ma mère est de... Oh non. Oh, vedi, ça fait naser, come io la fais naser. Oh, c'est pas ma maman, mais t'as vu. Si dice micca andata à cacà, si dice andata di corpu. Vedi, hè più bellu. Più và, più l'invitatu parla da solitu, sopra corsa è più scappa ella. Più scappa. È Pasqualò, ci dicu, Pasqualò. Pasqualò, Pasqualò, sai ciò ch'ellu ci hà fattu? Ci hà fattu una crisa d'appendicite, l'anu operatu, avà l'ani sciaccatu u gasu. Ah, u gasu hè leccu. Ah, chì leccu da vera, Pasqualò. Leccu, facciu micca u gasu hè leccu. Un pezzu di sta vicina chì deve stà leccu quandu ella cumincia à cappià. Site troppu cattivi cun ella, par daretu parlete di tuttu. Aspetta. È par daretu hè ella chì parla, po, in u casu. È par daretu parla ella. Parla micca, lenta, cappia. Digià, appena ci metterei i lumi. Nò, ci hè u lume. È ci hè Luci quì, mì, Marina Luci, metta, Marina, Marina Luci, appena di lumi. Luci, lumière. È mi facciu vedè u specchju quandu, u specchju, mi facciu vedè. Ma chì hè, Marie-France? Ma cusì. U prublema hè chì quandu tù sè quì, stà u specchju. Hè vera. On dirait les corneilles sur le fil. Regarde. Marie-France, décale-toi un petit peu. T'as tout net. Vers Marina, vers Marina. Picciu, tù, Marie-France. Non. Non, c'est le rêve de vivre. On dirait que tu poses pas ton fort. Ti pregu. Ma eiu, ti dicu, mì, stu specchju davanti, cù a panza cusì. Mi dà fastidiu, mi dà fastidiu à mè. Hai capitu perchè eiu sò quì è tù sè quì? Ma tù sì astuta, tù capitu. Allora, questu ti facciu una risata, la chanson, là, per l'émotion. Tutti i babi. Ah! On peut rien dire. Dì, dì, tù devi fà un... Oh! Devi micca parlà! Allora... Per tutte e pere, dopu, oh, vabbè, morte, ci campemu!